Mama Rina. Nah, Mama Rina, han, senyumnya Mama Rina nih, han. Mama, himung ulun Mama Rina, maitih pian tersenyum hari ini. Nah, Mama Rina, ulun umpat permisi Mama Rina lah, handak menyampaikan pulang papadahan urang tuha bahari lewat video ulun nih. Kayapa Mama Rina? Akur haja kalo Mama Rina? Nah, akur banar jar Mama Rina. Nah, namun sabelumnya Mama Rina, ulun handak menyampaikan dulu ucapan tarima kasih gasan Acil nang ada di sana. Nah, senyum Acil tuh lah. Ya kalo han, uma Acil ai, han, senyum Acil. Kemudian kula-kula, nah, kula-kula di higa lawang tuh duduk lah sambil maitihi, nah, kula-kula seberataan, kemudian amang-amang nang seberataan, amang, uma, amang asik banar berokok sambil minum kopi, han, apa nang ujar, han. Nah, gasan amang-amang sana lah seberataan, nah, gasan siapa lagi, julak-julak nang ada di sana, kemudian dasanak-dasanak nang ada di sana seberataan nang sudah maitihi lewat video ni, maitihi video ulun ni maksud ulun. Nah, ulun ucapkan tarima kasih banar, han. Tapi Mama Rina ai, ulun tetap bersedih masih sampai hari ini. Kenapa aja Mama Rina jadi bersedih? Sebab banyak aja lagi Acil nang belum ma-subscribe-akan video ulun ni, julak belum ma-subscribe-akan video ulun ni, dasanak nang lagi belum subscribe-akan video ulun ni, amang jua ya jua nang, amang ni kawa maitih aja jua, untung jua ja amang diitihakan. Tolong aja Mang, an, di-subscribe-akan video ulun ni, han, to nah itu Mang ai, tarima kasih Mang lah, nah, nah. Apa teh jar videonya nang handak di anu, apa videonya, jangan tapuntal Mama Rina ai. Nang papadahannya handak disampaikan, nah, kaini, sabar dulu Mama Rina ai. Nah, ini Mama Rina lah. Nang video nah, video nah tapuntal pulang Mama Rina ai. Nah, papadahan nang handak kusampaiakan ini bunyinya kaya ini Mama Rina ai. Ii ja, lakasi ja, apa ja dihadangi, akan hadang sabar dulu Mama Rina ai. Han, Mama Rina nih, han. Bunyinya kaya ini papadahannya, Mama Rina lah. Nah, taumpati tahi nang larut, Mama Rina ai. Lah, uma jar. Astagfirullahaladzim, jar. Kaya ujarnya bujur-bujur ya. Nah, ada yang Mama Rina lah. Papadahan bujur, Mama Rina ai. Papadahannya kaini. Taumpati tahi nang larut. Nah, jang sarik pian. Kan bagayaan kada dari sabujur papadahan. Maksudnya jar, pegang jar. Nah, jang sarik tu Mama Rina. Papadahan maksudnya taumpati tahi nang larut tuh kaini Mama Rina ai. Nah, pian pernah lah melihat di dalam masyarakat kita tuh. Nah, ada urang nang bepander pina musti. Tung, tung, tang, tung, tang, tung. Kita tuh yakin lawan inya. Lalu kita maumpati. Sekalinya harau to. Ampa apa, apa, kapau. Anunya nih, panderannya nih. Nah, kita maka taumpati. Harau tuh sekalinya, han. Itu maksudnya Mama Rina ai. Taumpati tahi nang larut. Nah, sama artinya layaunya. Kita kira tadi urang be, apa jua untuk nang berkompetensi kah jar urang wahini. Nah, mempunya apa, punya data kah apa yang disampaiakannya, kemudian punya jaringan kah, sehingga informasi yang didapat oleh inya tadi artinya tuh 50% pang ada bujurnya, pang ada, pang ada tuh 100% bujurnya. Kita umpati urang ini sekalinya harau tuh, mengharau juga kita tuh di kampung tuh, han. Ini ngarannya Mama Rina ai. Taumpati tahi nang larut. Nah, nah, sarik Mama Rina lah. Nah, jadi Mama Rina lah artinya kita harus bujur-bujur maitihi siapa nang handak kita umpati. Maksudnya gitu, Mama Rina ai, yang membawa kita kepada kebaikan, yang mendatangkan rejeki lawan kita. Nah, kaitu Mama Rina ai. Nah, jadi kita nih artinya kada maumpati nang urang layau gitu, maksudnya gitu Mama Rina ai. Yang bisa membangun diri kita, kita umpati urang tuh. Nah, kaitu Mama Rina lah. Yang membawa kebaikan lawan kita, kita umpati. Yang bisa mendatangkan rejeki gasan, apa, mendatangkan rejeki ya kalo Mama Rina lah. Nah, umpati Mama Rina ai. Nah, kaitu. Nah, kaitu maksudnya. Jangan sampai kita tuh umpati urang nang kada kekaruan. Maksudnya kaitu Mama Rina ai. Nah, oke Mama Rina lah. Sapupu lah, dasanak lah, kita betemuan pulang lewat video ulun akan datang. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf. Terima kasih. Kita berdapatan video ulun akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.